The viewers are going to be here. Like so. Good. Mama ye na kampukan. Saint Joseph. Ita, iye telo idingina ga ko ke roprota. Ko idingina karagu. Ka ko dare di melo ni ita ina tali. Taiga. Buku buku ya, buku limo dore. O journalist lo. Taga soldier soro jo idingina ga Jairus ka bito ajo, buku kan soldier. Taiga. Jairus lo kun sa ka ko bito, kuna mana le, which means you cannot get a clear kind of things. Kuna iga Jairus wants to start recording. Kan smidi so. Kini because malagi. Nazar kursi. Kama. Okay, close the door. Na recording na kata. Wini na recording na dero, na recording.